দেখুন না, দেখুন না, ইতার হানটা কেন? ইতারে এখন কেন গইজ্জুম? বন্ধুগণ, অনারা কেউ গুস্বা নইয়ুন। ইতে কিজ্জি দেখুন আঁর ভিডিও নিচে আই, ইতে আঁর ভিডিও নিচে আই ফট গরি কি হইবেরি? আতমবড় হঠাৎ কাটিয়া আঁরে দিয়ে বুলি দিতে। তিন বরাবর আঁই কিজ্জি? দেখুন, হর দে চাই মাইনে, হর দে চাই মাইনে কেন গরি হন না। বন্ধুগণ, অনারা কেউ কষ্ট ন নিবেন, আঁই কি হইতাম যে জিনিস কেন বুঝন? অনেক বন্ধু অকল অনারা আঁরে হন দে, যে জিয়ান হইবো হকগো। ন মাইত্তো, তুঁই কিছু ন হইয়ো, কমেন্টর উত্তর ন দ্যো। আসলে অনারার হতা ইয়েন আঁই মানি, কিন্তু আঁই যদি কমেন্টর উত্তর ইয়েন ন দিলি, এই কমেন্ট ইবা সারা পৃথিবীর মানুষে দেহের। উত্তর ন দিলি নিজেরে নিজে দোষী মনে গরি। কারণ আঁই যদি উত্তর ন দিলি পৃথিবীর মানুষ, মনে গরন, ভিডিও নিচেদি কমেন্ট ইবা চার। এরে 90% হইবো দে, অ, ঠিক আছে, ইতারে টিঁয়া দিয়েরে, টিঁয়াইন হাই ফেলিয়ে, ইতার লাই ইতে উত্তর ন দে। ইয়েন আঁর মনসে আইস্যে বুলি, তাই বুলি কি এক্কানা গরি ভিডিওর মাধ্যমে ইতারে আঁই উত্তর দিদ্দি। ওডো, তোর বাড়ি হডে রে বেডা? হাঁ? দেখতে তো তোরে ভালা মানুষের মতন লাগের। তুই ইয়ারে কি লিখ্যুস যে হঠাৎ কাটিয়া? হ্যাঁ? এক্কানা হস না তোর বাড়ি ঘর ঠিকানা হডে হডে, আঁরে এক্কানা হ। তাড়াতাড়ি হবি না? ওরা, জিন্দেগিত ফকিররে এক টিঁয়া ভিক্ষা দিয়স না? আর তোরে দালালিং গইত্তো হইয়ে দে হনে? হনে? কি তুই মাল হস না ভিতরে ভিতরে কেত্তুন? আঁর ভিডিওর প্রতিবার নিচে আই তুই যে এই ধরনের হারাফ কমেন্ট গরর দে না। হাত্তুন মাল হস যে, দালালি ইবা হাত্তুন গরস এক্কানা আঁরে হ তো। হ টিয়া হস যে আঁরে হ বেডা, এই হ টিয়া হস যে? কি মাসকাবারি টিয়া হস দে না, নাকি সাপ্তাই সাপ্তাই টিয়া হর? ঠিক আছে বেডা? আঁর বিপক্ষে এই যে টিয়ার হতা লেখ্যুস যে, মানে ইবা গরন মানে কারো অসম্মানি গরন, ন? তোর উদ্দেশ্য তো। কিন্তু তুই গইজ্জুস, নইলি তোরে কেউ গরার টিঁয়ার মাধ্যমে, অর্থাৎ তুই মাঝখানদি টিঁয়া হর, ন? হ টিঁয়া হর আঁরে হ। 5 টিঁয়া হাইলি 15 টিঁয়া দিমু, ইতার বিরুদ্ধে তুই লেখ। বুঝছিস না? 100 টিঁয়া হাইলি 300 টিঁয়া দিমু, ইতার বিরুদ্ধে তুই লেখ, ইতার ভিডিওর নিচেদি লেখ। আর যদি দালালি ন হস, তইলে বেডা তোর লগে আঁর লগে কি শত্রুমি আছে না রে বেডা? এই, তোর বাড়ি হডে আঁই ন জানি, আঁর বাড়ি হডে তুই জানোস না বেডা? তোর লগে আঁর লগে ব্যবসা, আঁর লগে সম্পর্ক আছে না? জাগা সম্পত্তি সম্পর্ক আছে না? আরে বেডা, নিজে ফাইল্লি, এরাম ফাইল্লি মানুষের উপহার গরিবি। আর ন ফাইল্লি, যা। আঁর ভিডিও চাইতো হর হনে তোরে? তোর তুন ভালা ন লাগিলে আঁর ভিডিও ন চাবি, পরিষ্কার হতা। তোর সাহস হত বড়? এক লাখ টিঁয়া দিই টিঁয়া কিজ্জুস? টিয়া এমন জীবনে নাম দেইখ্যুস? ইবা একসাথে হনোদিন দেখ্যুস না এমন ইবা তুই? একসাথে তো হনোদিন ন দেহস। দেহিলে তো তোরে দরা যাইতো গোই। এনে ফট গরি এনে কমেন্ট গরি দিয়স যে। আসলে বন্ধুগণ, আঁই হতাগান দুঃখত তো হই। কেউ মনত কষ্ট ন নইয়ুন। ভালো হাজ গইত্তো চাইলি এই বিপদ। আর অনারা আঁরে বারবার রিকুয়েস্ট গইজ্জুন, কামাল ভাই, যে জিয়েন হইবো হকগো, যে জিয়েন হইবো হকগো, তুঁই হনো কমেন্টর উত্তর ন দিবেন। সো, আসলে আঁই কমেন্টর উত্তর দিবেল্লাই বাধ্য গরি দিয়ে এখন। বাধ্য গরি ইউন বুলি, আঁই কমেন্টর উত্তর ন দিলে 10 জন আঁই দোষী মনে গরিবেন অনারা। আশা গরি বুইজ্জুন। আর আঁর হতা গিন অনারা তো উন্নুন, অনারা সুন্দর গরি উগ্গা মন্তব্য গরিবেন। অনারার গুরুত্বপূর্ণ মন্তব্য গরি এক্কানা গরি ভিডিও নিচে আই জানাই দিবার লাই চেষ্টা গরিবেন। ধন্যবাদ।